जय धर्मे। जय धर्मे। एन अंतर्राष्ट्रीय आदिवासी धर्मगुरु चितरंजन उराँव बआ लगदन। धर्मेसिन सरना एड़पा गही अगुवाई नू नेखा एड़पा नू पूजा मनी, प्रार्थना मनी, बिनती मनी, करम शक्ति झंडा इजी और चाली नू चाला शक्ति झंडा इजी। तो एकासे नम्है आलर परिवर्तन मन्नर, इन्ना धरम आयो एंग्है गुसन बरचकी रई और आद अपना जो एड़पा नू एकासे स्थिति मना लगी रई और एकासे परिवर्तन मना लगी अदिन तेंगो। नीन अपना परिचय तेंगय, अदिक बाद नू निंग्है ख़द्दस एकासे परिवर्तन मनालदस अदिन तेंगय। एंग्है नामे हिके दुर्गी उराँव, एंग्है पद्दा हिके कोक्को, और एन ख़द्देसिन मिशन स्कूल नू सच्चकी रहचा। ओकर बाद नू जैसे एंग्है एड़पा नू करम बाबस झंडा, चितरंजन बाबस झंडा चिच्चस और बदलाव बहुत कुछ मंजा केरा। चाला आयो गही शक्ति गने एंग्है ख़द्देसिन अक्कुन बहुत बदलाव भी मना लगी रई और मनो और आगे भी मनो। एंग्है ख़द्देसिन मिशन स्कूल नू सच्चकी रहचान, तसे एंग्है ख़द्दस असन जब से एड़पा नू पूजा मंजा तब से आस गही मन मुताव बदलरा केरा। आस मिशन स्कूल नू तीन बेर प्रार्थना नन्ताने बआ की आस काला मा बेद्दालदस और इसन मेन पढ़ओन बआ की बआलदस। पैसा उट्टी मा चिच्चकी चानर चइल बरदस अपन। चाला आयो फिर से आस सवारी चिच्चर बआले की इनी मुंदरान बेटा, एंग्है ख़द्देसी नीन मिशन स्कूल नू तइदी, नीन एंग्है के पूजा पाठ नना की बआ की फिर किरता की ले ओन्दरा एंग्है ख़द्देसी। चाला आयो गने एंग्है बहुत भरोसा रई, एंगा तो बहुत उम्मीद लग्गिया। अब आगे तो विश्वास अमदा मा रहचा, पूजा पाठ नना लियन, लेकिन अब पूरा उम्मीद मंजा केरा कि चाला आयो गही शक्ति और सिरा सिता नू पूजा नना की बरचा, एंगा अउलन्ती एंगा बहुत अच्छा लग्गी। पूरा एड़पा पल्ली साफ सुथरा पूरा बढ़िया से मना लगी रई। चितरंजन बाबा से एंग्है तरती बहुत बहुत धन्यवाद चिए। बहुत दव ले, और निंग्है कोहा ख़द्दस जो कत्थन मान मेनालियस आस गही प्रति तेंगय। आस हूँ कुछ बहुत सुधार मंजस केरस बाबा, पहले तो एकदम पूरा बिगड़ालियस, अब तो बढ़िया से मेनदस ठीक कुछ बहुत। तो कोहा ख़द्दस इदी कत्थन मान मेनालिस लेकिन अक्कुन बढ़िया से मेना लगी केरस। तो ई लेखा नम्है पूजा और प्रार्थना और झंडा गड़ी नू शक्ति रई, तो नमा गे अख़ना रई कि नम्है धर्म गही रक्षा सुरक्षा गे बहुत जरूरी रई। पढ़ाई के साथ साथ नू एकसन पढ़तादत और एकसन कानर ख़द्दर और एकसन नाम पढ़तोत अबड़ा गुट्ठिन भी चिंता फिकिर नन्ना जरूरी रई। इन्ना बहुत सारे नम्है सरना स्कूल भी कुलुरकी रई, असन नमा गे पढ़तोत, होले नाम हूँ बचोत, नम्है ख़द्द ख़र्रर भी जिया का यानु दव लेखा अपना धर्म के प्रति सोच घोख मनो। तो ई वीडियो ने एरके और समझरनके और समझरअर की अपना ख़द्द ख़र्रारिन हूँ दव अड्डा नू स्कूल नू तइना गे चिहुट ननके। जय सत धर्मे।